ສາລະໜ້າຮູ້ຕອນລະດູການ. ອຸ້ຍ ເສື້ອໂຕນີ້ຊື້ມາຈາກລອນດອນ. ໂອ້ຍ ຫຼືວ່າຊິນຸ່ງເສື້ອຊື້ມາຈາກແຄມຂອງດີ. ໂອ້ຍ ໂຕນີ້ກໍງາມ. ຫຼຸຍ ຫຼຸຍ. ປ້າ ຄືດົນແທ້ ປານນີ້ຍັງບໍ່ປ່ຽນຊຸດ? ຍັງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາກໍດີແລ້ວ ມາຊ່ອຍເຂົາເລືອກແດ່. ຢ່າບອກເດີ້ວ່າເສຍເວລາເມື່ອກີ້ຫັ້ນ ເພິ່ນລີດເທື່ອລະໂຕ ເທື່ອລະໂຕແມ່ນບໍ່? ແມ່ນແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ ລີດແນວນີ້ບໍ່ໄດ້. ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ລີດຕອນທຳອິດຫັ້ນແມ່ນແລ້ວຈົບສິ້ນເລີຍ? ຮູ້ບໍ່ວ່າເຮັດແນວນີ້ມັນເປືອງສ່ຳໃດ? ບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາກໍດີແລ້ວ ມາຊ່ອຍເລືອກແດ່. ບໍ່ໄດ້ ມາ ດຽວຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງ. ລະດູການໃນປະເທດລາວມີທັງໝົດສາມລະດູການ. ໜຶ່ງ ລະດູຮ້ອນ. ສອງ ລະດູຮ້ອນຫຼາຍ. ສາມ ລະດູຮ້ອນທີ່ສຸດ. ເຊື່ອວ່າສະຖານທີ່ໃນເຮືອນທີ່ມີຄວາມສຸກທີ່ສຸດ ຄົງຈະໜີບໍ່ພົ້ນຫ້ອງທີ່ມີເຄື່ອງປັບອາກາດ ຫຼື ແອເຢັນນັ້ນເອງ. ແຕ່ທ່ານຮູ້ບໍ່ວ່າ ຫາກທ່ານລີດເຄື່ອງໃນຫ້ອງທີ່ມີແອ ຈະເຮັດໃຫ້ແອຂອງທ່ານເຮັດວຽກຫຼາຍຂຶ້ນ, ເຮັດໃຫ້ເປືອງຄ່າໄຟຟ້ານັ້ນເອງ. ນອກຈາກນີ້, ເຮົາບໍ່ຄວນສີດນ້ຳໃສ່ເຄື່ອງທີ່ກຳລັງລີດຢູ່ນັ້ນໃຫ້ປຽກຈົນເກີນໄປ ແລະ ຫ້າມຖອດສາຍເຕົາລີດດຸໆ, ເພາະການຈະສ້າງຄວາມຮ້ອນຂອງເຕົາລີດໃນແຕ່ລະເທື່ອ ຈະເຮັດໃຫ້ເປືອງພະລັງງານໄຟຟ້ານັ້ນເອງ. ເປັນແນວໃດ? ເຂົ້າໃຈແລ້ວຕິ? ເຂົ້າໃຈແລ້ວ. ຊັ້ນເຮົາປິດແອເນາະ, ປະຢັດໄຟ. ລີດຊ່ອຍແດ່. ອໍ ໄດ້ ໄດ້. ລີດຊ່ອຍເຂົາແດ່. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ ຮ້ອນ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ, ເຮົາປະຢັດໄຟ.